بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. منی عزیزاں، عید روچ اگاں یک جمعہ بی، بزاں عید نماز و جمعہ نماز دوئیں یک روچیا جمع بیتاں، گڑا مسلمان اے حالتا چے بکاں؟ و مئے علماء چے فرمائتا؟ و مئے دینا مارا چے ارشاد داتا اے بابتا؟ اے عزیزاں یک خلافی مسئلہ اے کہ عید نماز ما کنیں، جمعہ نماز بکنیں یا مکنیں یا ظہر نماز بکنیں، اے یک خلافی مسئلہ اے علماء توکا۔ فقہی مسئلہ توکا عزیزاں خلاف کیتیں، عقیدہ مسئلہ توکا خلاف نیتیں کہ گپ یکے، بلے فقہی مسئلہ خلاف کیتیں۔ اے اللہ رب العزت رحمتیں مسلمانانی سرا کہ چشیں مسائلاں، فقہی مسائلاں خلاف بیتیں۔ بلے خلاف تیمبا مسلمان چی کنگی؟ اللہ رب العزت فرمائتا، یا ایها الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول۔ اے ایمان والے، اللہ رب العزت طاعت بکنے و رسول صلی اللہ علیہ وسلم طاعت بکنے، و اولی الامر منکم، وتی رہبرانی طاعت بکنے۔ و رہبر عزیزاں مئے ملکان توکا علماء و حکام، اشانی طاعت بکنے۔ فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول۔ ہمیں آیتا، اے آیت توکا چی ہمیں مطلب ملوٹا کہ اگر چیز توکا شمے خلاف بی، گڑا ایا اللہ رب العزت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم طرفا را بدیے۔ بزاں بچارے آیانی، آیاں چی گوشتا، اللہ رب العزت چی گوشتا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم وتی سنت توکا چی بیان کتا۔ لہتے علماء گوشتا، عزیزاں، اگاں تو عید نماز کو، ترا جمعہ نماز کنگی نہیں، او ظہر نماز بکنے، جمعہ بدلہ لوگا ظہر نماز بکن، اور امام المسجد، خطیب، آ جمعہ نماز مسیت بکنتے، ای سرا واجبیں، بل مقتدیاں سرا واجب نہ، آ ظہر نماز کت کنا۔ بلے واللہ اعلم عزیزاں، راجح تر قول ہمشیں، مضبوط تریں قول ہمشیں کہ اللہ رب العزت فرمائتا جمعہ نماز بابتا کہ یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، کہ ایمان والا، اگاں جمعہ نماز واسطہ توار کنگ بی، گڑا بروئے ہمے درمیان ء جمعہ نماز طرفا بروئے، وذروا البیع، وتی کاراں الگ دیئے، وتی تجارتا الگ بدیئے۔ اور آدگے قول مردماں ہر یکے گوشتہ کہ جمعہ نماز مکاں اور ظہر نماز لوگا تو کت کنے، آیانی دلیل یک عزیزاں، یک حدیثے، لہتے علماء گوشتہ اے حدیث ضعیفے، لہتے گوشتہ حسنے، و لہتے گوشتہ اے حدیث صحیحے کہ معاویہ بن ابی سفیان جست کتا زید بن ارقم کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمانگا دو عید یا روچی بیتا؟ زید بن ارقم فرمائتا، ہو بیتا۔ گڑا رسول صلی اللہ، معاویہ بن ابی سفیان فرمائتا کہ گڑا فکیف صنع، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چطور کتا؟ زید بن ارقم فرمائتا کہ صلی العید ثم رخص للجمعہ، کہ عید نماز کتگی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ نماز واسطہ اجازت داتا۔ گڑا اے دلیل ما گو حدیثاں، اے دلیل عزیزاں کہ لہتے علماء گوشتا، اے اولی چیز ہمشی کہ اے دلیل جند یک ضعیف دلیلے و لہتے گوشتا حسن دلیلے، بلے اے یک حدیثے، اش سرا خلاف علماء نے کہ صحیح یا ضعیف۔ و جمعہ نماز بابتا اللہ رب العزت قرآن توکا فرمائتا کہ فرضیں، ہر یک مسلمانی سرا جمعہ نماز فرضیں۔ گڑا چطور ما سنتیں نمازا، عید نماز یک سنہ مؤکدہ، ایشیا ما بکنیں اور یک فرض کپیتیں؟ ای چیز بیت نکا عزیزاں۔ او سجیں علمایاں فرمائتا کہ ہر یک کہ عید نماز کو شتر ہمشی کہ آ جمعہ نماز ہم بکنتیں۔ اور امام ابو حنیفہ و امام مالک رائے ہمشی کہ یا مسلمان جمعہ نماز ہوں کنگی ہیں و عید نماز ہم کنگی ہیں۔ گڑا عزیزاں، جمعہ نماز انچو ٹیم نداریت ہیں۔ مردم ای خلاف چہ در بے و عید نماز ہم بکنتیں اور جمعہ نماز ہم بکنتیں۔ وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.